Nơm rup, nơm rhăk, rhăk păng. Yor ri he lah saơ tâm rŏng rhăk, tâm ban nsoh ni mhe. He kơp lah ăn. Yor ri he nơm ơm, yor ri he nơm mhe. Mâm ƀư kơp lah ăn nơm mhe, jêh kan, jêh khua he ôp kơp, he nsoh ao mhe, nsoh. He nsoh dŭm mhe, ƀă ueh tê kơp, nơm dŭm ôp kơp. Yor ri tâm ban nơm, he nơm ơm mâm ƀư, he mâu geh nau răk nau Brah Ndu ngơi, nơm mhe, he răk nau Brah Ndu ngơi. Nê he joi, ƀon đah Brah Ndu tâm rŏng. Nơm ơm he mâu rŏng oh nô he, he khek janh, he nuih janh, nơm mhe, he gĭt. Nhưng Brah Ndu đă he ƀư lor. Tơlah Brah Ndu ăn he ƀư hoàn toàn tê đŏng, Brah Ndu nơm ƀư đê, ƀiălah Brah Ndu ăn he ƀư. Jêh ri păng njuăl Brah Ndu kơl he, Brah he ƀư. Kơt oh nô quyết định nghiện ndrănh. Tơlah he quyết định gâp mân ndrănh, jêh ri Brah Ueh kơl he, jêh ri păng mân ndrănh. Tơlah he lah ôh gâp mâu dơi mân ndrănh, gâp ŭch ngăn, gâp ŭch ngăn, jêh ri he nơm ŭch ngăn ri. Tâm ban nơm nau tih, tâm ban nơm, he lah gâp ŭch mân nau tih, gâp ŭch ngăn nau tih. Jêh ri păng mŭp lah, Brah mŭp lah kơl. Quyết định jêh nê jêng he nơm, he lah gâp mân lah nau tih gâp mâu ueh. Jêh ri Brah Ndu njuăl Brah Ueh kơl he, jêh ri dơi nau tih, păng dơi. Tơlah gâp ŭch nau tih mâu dơi, gâp mân mâu dơi, mâu dơi. Ƀiălah he nơm lah ri, he nơm ŭch yuăn ri. Mâu geh mâu dơi. Dơi di. He nơm, Brah Ndu đă he nơm, jêh ri păng njuăl Brah Ueh jêh kơl he, jêh ri mâm ƀư he phải dơi nơm. Tâm ban nơm phung chroh he, mâu geh mâu dơi, Brah Ndu kơl he. Lah he mĭn rklaih săk he jêng mâu dơi, ƀiălah Brah Ndu păng ƀư dơi lĕ mâu. Tâm ban bu rêh tih, păng dơi ăn sŏng dơi đŏng. He saơ tâm Đavid tâm ban nơm, oh nô, Đavid mâm ƀư, he saơ nau tih đŏng. Ƀiălah mâm ƀư, păng gĭt rmal nau tih, jêh Brah Ndu yô̆ păng. Ƀiălah Đavid nơm ƀư, gĭt nau tih, jêh rmal nau tih, jêh Brah Ndu yô̆ păng. Brah Ndu mâu mân. Phung gĭt nau tih sĭt ma Brah Ndu, yơn lah păng khât bunuyh, yơn lah păng ntŭng lanh, yơn lah păng xì ke ma túy. Brah Ndu rom ma nau păng, păng gĭt, phải sĭt ma Brah Ndu ma nau tih. Brah Ndu rom păng. Ƀiălah kon bunuyh he mĭn, tơlah he saơ kon bunuyh he khât bu, kơt Y-Pôl, nhŭp phung chroh, tâm dâng đŏng phung chroh, khât phung chroh, kon bunuyh he mâu chroh đah păng, phung chroh he. Pi tê gâp saơ khât bunuyh, khât phung chroh, krŭng phung chroh, gâp saơ pi nê mâu ueh, he kon bunuyh lah mâu chroh dê bơ, hoàn toàn he mâu ueh. Ƀiălah Brah Ndu mâm ƀư, Brah Ndu phải rŏng Y-Pôl, nhưng Y-Pôl phải ăn năn. Rmal nau tih. Brah Ndu dơi ăn dâk rêh dê bơ, Brah Ndu dơi ăn khât, Brah Ndu dơi ăn. Tơlah Y-Pôl khât phung chroh, phung chroh nê, Brah Ndu dơi ăn rêh. Mâu lah prăm nê, Brah Ndu dơi ăn rêh dê bơ. Jêh ma Y-Pôl phải ăn năn. Y-Pôl tâm ban nơm Brah Ndu dơi ăn rêh, dơi ăn khât, Brah Ndu có quyền. Lĕ rngôch ndơ ta neh ntu, Brah Ndu có quyền. Mâu geh kon bunuyh có quyền. Brah Ndu geh nau dơi. Brah Ndu ăn ndơ rêh lah rêh ro. Brah Ndu ăn ndơ khât lah khât. Yor ri tâm he mâu geh quyền. Yor ri nar aơ tâm ban nơm, ur đah sai, sai mâu geh quyền đah ur, ur mâu geh quyền đah sai. Tâm nklang he nê jêng Brah Ndu. Brah Ndu, he gĭt Brah Ndu tâm nklang. Yor ri sai gĭt lĕ nau mĭn ur, mâu dơi gĭt lĕ, gŭ lông ro. Jêh ur gĭt lĕ nau mĭn sai, gŭ lông, mâu dơi gĭt lĕ. Ƀiălah tâm Brah Ndu păng gĭt lĕ sai, gĭt lĕ ur. Ƀiălah ur đah sai gŭ 100 năm roi mâu dơi gĭt i nau mĭn, i nuih n'hâm, mâu dơi gĭt lah 100%, mâu dơi gĭt. Ƀiălah Brah Ndu gĭt. Yor ri he saơ tâm he mâm ƀư tâm nklang nê jêng geh Brah Ndu, he gĭt Brah Ndu. Yor ri he saơ tâm Kôrintô, 2 Kôrintô. He is a new creation. Old things have passed away. Behold, all things have become new. He saơ lĕ rngôch bu nơm gŭ tâm Brah Krist, Brah Krist kơp ma ƀư mhe. Ƀiălah he uănh he nơm ƀai ơm, ƀai ơm dih bă. Ƀai ơm, ƀai ơm dih bă. Ƀiălah Brah Ndu lah mhe. Mhâm he tâm he, oh nô. Geh Brah Huêng Ueh, Brah Ndu gŭ tâm he. Yor ri he new, new tâm he. Neh ntu he, jêh ri uănh he tâm ban. Tâm ban he, tâm ban nơh bu, mbơh ngơi tâm ban, jêh ri sông sa tâm ban, everything tâm ban. The same. Ƀiălah Brah Ndu uănh he, no, no, mâu geh tâm the same. Mâu geh tâm ban. He tâm Brah, mâu geh tâm ban. Brah Ndu kơp he new. He uănh Brah Ndu kơp he new. He mhe. Old things shall pass away. Old things pass away. Ndơ old things nây mâm ƀư, ndơ he ê hŏ gĭt năl Brah Ndu, he ê hŏ sŏk dơn Brah Ndu, he hôm e gŭ tâm nau tih, he gŭ tâm ntŭk nau ngo, he gŭ tâm ntŭk i phat dôih. Nĕ ndơ i old things. New a ntŭk Kôranh Brah tâm Yêsu Krist, a jêng he new, Brah Ndu kơp he new, jêh he become new. Mhe. Brah Ndu kơp he mhe. Yor ri he êng tâm Brah Ndu. Kon bunuyh uănh he tâm ban, mâu geh ôh, Brah Ndu uănh he êng. He đah neh ntu jêng êng. Brah Ndu kơp he jêng mhe. Nĕ jêng he tâm Kôranh Brah jêng êng, oh nô, mâu geh tâm ban. Nar aơ tâm ban kônh hŏ chroh, păng geh êng êng. Jêng nau rêh he, păng geh êng êng. He klê tâm ban tâm chuai, he gŭ tâm Kôranh Brah, he mât dê bă. Jêng pă êng dê bă. He klê chuat miên ndrănh, he brei gŭ tâm Kôranh Brah, he mâu geh chuat miên ndrănh, jêng pă êng. He saơ kăl e mâm ƀư, gŭ brah lah yang, he lah chuat miên ranh nê ueh maak, mâm ƀư tâm kek tâm lah nê ueh maak. Mâu lah văng kar ăp ntil bu ndơ ƀư nê lah maak neh ntu. Nê jêng neh ntu. Ƀiălah he gŭ tâm Kôranh Brah, he mât sĭt. Yor ri Brah Ndu kơp he jêng mhe, he mât. Ƀiălah mâu geh lah dơn he ƀư nê, Brah Ndu kơp he, dơn he ƀư nau he. Dơn lai săk he, he mâu geh ƀư ôh. Yor ri Brah Ndu kơp he, he dơn nau he. Brah Ndu kơp he mâm ƀư. Tơlah he niu jêh tâm Brah Ndu, he jêh tâm Brah Ndu, jêh lah he gŭ he, he klach yơk Brah Ndu. Mâm Brah Ndu kơp he, năm klach yơk, Brah Ndu kơp he jêng sŏng. Jêh Brah Ndu kơp he jêng kon Brah Ndu. Jêh ri he mât he, Brah Ndu kơp he jêng kon Brah Ndu, he lah ueh Kôranh Brah. Brah Ndu hăt jêng he ueh ngăn. Brah Ndu mât. Brah Ndu jêng he kơt rup ma nơm, yor ri he đặc biệt nơm tâm he. He saơ nau ueh tâm he, he êng nau ueh Brah Ndu ƀư. Ta neh ntu. Yor ri he saơ tâm Kôlôse tâm ban đŏng, chương 3 câu 12: Anh em là những người đã được tuyển chọn của Đức Chúa Trời, là người thánh và rất yêu dấu. Vậy hãy mặc lấy lòng thương xót, nhân từ, khiêm nhường, mềm mại, nhịn nhục. Yor ri he saơ tian mâm ƀư. Khân ay may jêh Brah Ndu săch jêh, dê bă. Tơlah Brah Ndu săch he, he dê kơt tian dê bă. Tơlah Brah Ndu mâu săch he mâm ƀư? He gŭ brah lah yang ri. Ntŭk ê kdŭk kamunh, ntŭk ê nkhĭt ndrôk nkhĭt rpu ri. Ntŭk ê ngo bil ri. He Brah Ndu, jêh Brah Ndu săch he. Nê jêng oh nô, jêng Brah Ndu săch. Jêng mâm ƀư Brah Ndu săch, jêng Brah Ndu kơp he mâm ƀư, jêng kloh ueh. Thánh, kloh ueh. Tơlah Brah Ndu săch jêh Brah Ndu kơp kloh ueh. Nâm bu Nôê, nâm bu Abraham. Brah Ndu kơp khân păng mâu sŏng. Brah Ndu kơp khân păng mâu kon Brah Ndu. Jêh ri Brah Ndu mât mơh khân păng. Yor ri he saơ nar aơ tâm ban đŏng, jêh ri tâm Nôê tâm ban đŏng, Brah Ndu săch he. Tĭng he trôh ta aơ. Yor ri he tâm nêm ma Kôranh Brah. Jêh ri pă đă tian mâm ƀư, yuôt jêh ri nau yô̆. Yuôt jêh nau mơh rmên. Yuôt jêh nau mâm ƀư, nhịn nhục. Nhịn nhục a mâm ƀư, he ăn nuih ndrăng he. Tơlah he geh tâm jêng. He mâu dơi geh, ta neh ntu a mâu dơi geh lah perfect ôh. Păng luôn luôn geh nau tâm jêng. Ur sai geh đŏng mâm ƀư, mê̆ mbơ̆ đah oh kon geh đŏng. Jêh ri phung chroh, ndrăng phung chroh geh luôn tâm nhênh, tia tâm luôn hay là tâm chêng, luôn hay là tâm nhịn nhục. Jêh sŏk nuih n'hâm rdơ̆ rbăn. Ndrăng he pă lah tia. Nuih n'hâm rdơ̆ rbăn, nuih n'hâm mơh rmên. Jêh ri geh ma tâm lăp tay he jêng nguai. Neh ntu khân păng mâu ŭch ôh ndơ i, jêh nau mơh rmên, jêh nau ăn nuih, khân păng ŭch jêh ri tâm rdâng. Khân păng ŭch chah rai dơm, neh ntu ŭch chah rai dơm. Ƀiălah Brah Ndu ŭch dŏng nau a, khân păng mâu ŭch ăn nau chah rai, Brah Ndu mâu ŭch ăn nau chah rai. Yuôt nau thương xót, nau yô̆ nđach, nau khiêm nhường. Yuôt nau a jêng ndơ ueh, ndơ tă bơh Brah Ndu. Jêng geh ma ndơ a, geh ma ji, geh ma play, geh ma chăt, geh ma ueh. Mâu geh yuôt ôh ndơ tâm rdâng, ndơ tâm rdâng, ndơ khay kênh lĕ, ndơ ƀư roh rai. Ndơ roh rai, ndơ mâu ji. Jêh ri Brah Ndu ntrŭnh tia mâm ƀư, he phải nhịn nhục. Tâm he bu chroh âk ntil he dơn nau i ăn nuih a nô. Mâu dơn nau nhih brah, có khi he hăn tâm chợ mia, có khi bu mưch ăn he, dê bă. He hăn tâm ăn tâm ri, có khi lah bu soh bu gơm he, có khi bu lah bu chroh kon he, có khi bu lah rluk, có khi bu lah mâl, âk ntil bu lah. Ƀiălah kon bunuyh jêh ri mưch he rluk mâl. Ƀiălah Brah Ndu lah he mâu ƀư, oh nô. Pă lah bu gĭt blau mĭn pă lah. Bu gĭt blau mĭn. Tại sao Brah Ndu kơp bu blau mĭn? Ƀiălah kon bunuyh he săch Brah Ndu. He jêng lŭ pler, Brah Ndu kơp he bunuyh blau mĭn. Yu lah bu mưch he, bu soh he kơl lĕ, ƀiălah Brah Ndu kơp he bunuyh blau mĭn pă lah. Brah Ndu kơp bu chroh bunuyh blau mĭn. Yor he geh Brah Ndu. Yor ri neh ntu bu tâm rmot he, he mâu geh klach, he mah. He mbơh sơm ma khân păng. Mâu geh lah he mbơh sơm ma khân păng, đă ƀư rai khân păng yơh. Mbơh sơm ma khân păng, ăn khân păng nau Brah Ndu, jêh ri ăn khân păng sĭt ma Brah Ndu. Tơlah he mbơh sơm ƀư geh rai khân păng ri tih yơh, Brah Ndu mâu ŭch sŏk dơn ndơ. Kăn lah oh kon he kơl đŏng, he mbơh sơm geh lah ăn Brah Ndu nkah khân păng, jêh ăn khân păng sĭt ma Brah Ndu. Nê Brah Ndu chăp yơh. Tơlah he mbơh sơm ndơ êng êng, Brah Ndu kơp ƀơ̆. Tâm ban đŏng tâm nuih tâm rdâng đah he, kẻ thù nghịch là kẻ thù đah he, mâm ƀư, dăn may yô̆ an păng, jêh ri dăn may nkah păng, jêh ri geh ma sĭt ma may, geh ma geh nau chroh tâm may. Brah Ndu kơl may ri. Mâu geh lah he lah mbơh sơm may êng Brah Ndu mâu sŏk dơn. Nê jêng he tâm kloi Brah jêng khlay ngăn, lah Brah Ndu kơl săch jêh ăp nơm he. Geh ma ƀư mâm ƀư, oh nô. He ƀiă, ƀon ƀiă. Geh ma ƀư vinh hiển cho Đức Chúa Trời. Geh ƀư chrêk rmah ma Brah Ndu. Yor ri Brah Ndu ŭch jêng he, mục đích he jêng geh ma ƀư vinh hiển của Đức Chúa Trời. Nê jêng Brah Ndu ŭch he, tâm nêm Brah Ndu. Yơk mbah ma Brah Ndu. Nê jêng ndơ Brah Ndu, mục đích he jêng Brah Ndu, rdâk njêng he jêng khlay ngăn ta nơm. Bơh kơi gâp lah dăn jêh kơ ri, dăn he.